Nou mèkrédi 22 févriyé 2023, nou ja rivé a la mwatyé a lèson a simenn-la. A wi, sa kay vit menm. Mèsi anpil pou kouté a zòt. Nou toujou adan lèson 8 la, Paré viktwa a'w. É tit a lèson a jòdi-la sé Travay épi entégrité. Travay épi entégrité. É pasaj-la pou nou sa gadé an tèt an nou, i pa chanjé, i toujou adan Kolosyen 3, vèsé 23 é 24, adan vèsyon Darby la, é ki ka di nou: Kèlkanswa sa kè zòt ka fè, fè'y épi bon kyè, konsidi sété pou Sényè-la é non pou dé nonm, paskè zòt sav kè zòt ké trapé dè Sényè-la éritaj-la pou pri a zòt, mèt zòt ka travay pou Kris Sényè-la. Annou priyé Sényè-la. Wi, Papa, si ni on biten ki enpòtan, sé lonè-la. Kèlkanswa travay-la kè nou ka fè la, fò nou ka fè ka kenbé kò an nou, ki vé di rèsté dwèt, ki vé di travay épi entégrité. Non sèlman lèfèt kè nou ka rèsté adan entégrité-la, travay an nou ké béni, é moun kè nou ka travay pou yo, yo osi, yo ké trapé bénédiksyon adan sa. Mèsi dè montré nou tousa adan lèson-la, mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. On dòt létap a on lavi ki réyisi, dènyé-la, sila ki ka ban nou posibilité-la dè pwofité toujou, pwofité dè lavi-la, a kondisyon kè nou pran sé prèmyé lanné-la dé désizyon ki té saj, é kè dé biten ki pa té prévwa pa fè tousa tonbé an dlo. Wi, sa pé fèt si nou byen jéré tousa. Adan sé méyè kondisyon-la, sé fanmi-la yo lévé pitit a yo pou kè yo divini dé granmoun ki sa débouyé yo tousèl. Kaz a yo, yo fin péyé'y. Tousa kè yo bizwen pou yo sa déplasé yo, pa ni pwoblèm koté-lasa. Pa tini pon mann kè yo ka halé, é sa kè yo ka touché tini dèkwa pou sa kè fanmi-la ki ja vin vyé la bizwen. Bondyé ka hélé pitit a'y a on ho nivo, o nivo a travay-la, é dè lavi-la an jénéral. É nòm-lasa sé lwa a Bondyé maké adan kè an nou. Kon Jérémi 31 vèsé 33 ka di: Mé mi alyans mwen lasa kè an ké fè épi kaz a Izrayèl. Létènèl di kè, apré sé jou-lasa, an ké fè rantré lwa an mwen an kò a yo, mwen ké ékri adan kè a yo, é an ké Bondyé a yo, é yo ké pèp an mwen. Wi, nòm-lasa, lwa a Bondyé ékri adan kè an nou, enben, adan karaktè an nou, sa ké transparèt. Ofi a é amizi kè sosyété-la ka koulé, é kè montraj krétyen-la yo ka diliyé'y é yo ka minimizé'y, sa ka divini ankò pli enpòtan pou krétyen-la dè viv é dè travay an mannyè pou kè ou pa tini ayen a di dè li. Bib-la ka di adan Pwovèb 22 vèsé 1 adan vèsyon Semeur la: Vométan on bon larinomé kè onlo richès, é jan kè lézòt an krédi pou zòt, sa tini plis valè kè lò-la é lajan-la. An fransé: Bon renom vaut mieux que grande richesse, et l'estime des autres est plus précieuse que l'or et l'argent. An ka kwè fò nou woutyenn sa. Bib-la ka rapòté dé ka a patwon ki rikonnèt kè yo trapé bénédiksyon difèt kè yo té tini on anplwayé ki té ka sèvi Bondyé. Lè ou vwè Jakòb lésé bopè a'y Laban, é kè i ritouné owa fanmi a'y adan péyi a'y la ou vwè i té anchouké, Laban di'y: Souplé, pa pati, ka di'y sa, èskè pou mwen ou pé tini bon kyè? An ka byen vwè kè Létènèl béni mwen parapòt a vou. Jénèz 30, vèsé 27 la. É lè ou vwè kè yo vann Jozèf kon èsklav an Éjip, mèt a'y Potifa, i fè menm konstatasyon-la si Jozèf, é i ba'y sa kè i té mérité an fonksyon a sa kè i fè. Lè nou ké li Jénèz 39, vèsé 2 a 5, nou ké rimaké kè tèks-la, i pa ka ban nou dé enfòmasyon détayé, mé nou pé pozé nou kèsyon-la kantmenm si sa Jozèf fè pou kè i twouvé dé bon gras an zyé a mèt a'y. Jénèz 39, 2 a 5. Létènèl té évè'y, é pwospérité-la té ka suiv li. Sé adan kaz a mèt a'y éjipsyen-la kè i té ka rété. Mèt a'y vwè kè Létènèl té évè'y, é kè anba men a'y, tousa kè i té ka désidé dè fè, Létènèl té ka fè sa pwospéré. Jozèf twouvé gras an zyé a mèt a'y, ki ba'y travay pou sèvis a'y, enstalé'y an kaz a'y, é i ba'y okipé dè tou sa kè i té tini. Lè ou vwè Potifa plasé'y an kaz a'y é si tou sa kè i té tini, Létènèl béni kaz a Éjipsyen-la, pa rapòt a Jozèf. É bénédiksyon a Létènèl désann si tou sa kè i té tini, kèlkanswa an kaz-la oben adan sé chan-la. É wi, mézanmi, é mi sa 1 Korentyen 10, vèsé 31 ka di: Konyéla, kèlkanswa sa kè zòt ka manjé, kèlkanswa sa kè zòt ka bwè, oben kèlkanswa sa kè zòt ka fè la, kè zòt fè tout biten pou glwa a Bondyé. Alòs, adan travay an nou, adan mannyè-la kè nou ka jéré lajan-la, é kèlkanswa sa kè nou ka fè, annou fè tout biten pou glwa a Bondyé. Sé li ki ka enstwi nou é ki ka ban nou fòs pou réyisi adan lavi-la. É kon 1 Korentyen 29, vèsé 11 a 12 ka di: Pou'w, Sényè, grandè-la, pwisans-la, manifisans-la, majèsté-la é zobèl-la. Paskè tou sa ki an syèl-la é si latè-la, sé ta'w. Pou'w, Sényè, gouvènman-la. Sé ou ki pli wo pasé tout biten ka parèt, larichès-la é glwa-la, sé ou ki ka ban nou'y, sé ou ki ka mennen tout biten, sé adan men a'w kè tini fòs-la é pwisans-la é pouvwa-la dè rann gran é fò, sé adan men a'w kè i yé. É pou fini, dé kèsyon. A ki sé prensip-la kè zòt ka suiv la, é a pa sèlman adan travay-la, mé adan lavi-la an jénéral? Ki chanjman kè pétèt kè sa nésésè kè zòt fè, kè nou fè? Nou bout pou jòdi-la, nou ka priyé Papa Bondyé, nou ka di mèsi. Mèsi Papa dè ban nou travay é kè nou travay kon ou vé kè nou travay. Kè nou pa ka bétizé adan travay-la. Kè nou pran nenpòt ki travay-la o séryé. Paskè si moun ka fè jé èvè nou, lè yo sav kè nou sé on timoun a Bondyé, yo ké fè jé épi'w osi. É pawòl a'w pé ké tini pon fòs an zyé a yo. Paskè sa kè yo ka vwè an zyé a yo, a pa dwèt èt sa kè yo té dwèt vwè an zyé a yo. Fò pa kè nou gadé patwon-la kè nou ka travay pou la kon patwon nou, fò nou gadé patwon-la kè sé vou ki sé patwon-la. Di mwen, dapré pawòl-la kè Bib-la ka di nou, konben chirijyen ou konnèt ki pé ékri adan kè a on moun? Chak moun-la tini posibilité dè palé ba kè a'y. É kè nou pa fè sanblan nou mal konprann sa kè an nou ka di, paskè kè an nou ou di ou ékri andidan a'y, donk tin pawòl a'w ékri adan kè an nou. Kè nou pa ay pèd nou pou larichès, paskè lè ou vwè nou ké pèd pou larichès, nou ké byen pèd. Mé si ou vwè kè nou tonbé pou Jézi Kris, nou pé pa pèd. Kè nou pèd tout mové labitid. Kè nou pa pèd dirèksyon a bon chimen-la. Tout sé zafè a mès é labitid-la, fò nou pèd sa. Manni volé-la, fò nou pèd sa. Manni kouyonné-la, fò nou pèd sa. Manni mal palé-la, fò nou pèd sa. Manni mal gadé lòt-la, fò nou pèd sa osi. Pèd pou pèd, fò nou pèd tou sa, sinon nou ké pèd nou. Bondyé mèsi, paskè ou pa pèd fil a'w. É ou ka di nou tou sa ki ké mennen nou a pèd nou. Ou bon épi nou, ou ka pran tout prékosyon. Ou ka avèti nou tout tan. Pa alé la, mi sé la pou ou alé. Pa fè sa, mi sé sa pou ou di. Pa konyé, sé karésé pou ou karésé. Papa, mèsi anpil pou tout konsèy kè ou ka ban nou. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.